Kawl ralhrang hi Falam peng a thleng timi kha cu khi Uibula lam in si a hung lan in kha tawk in a hung hnu kha cu Falam peng kha va si ko i kha tawk in kha an thlengnak kha reipi zo an rei i cun kiangkap khua in kha kan nau le in khan tlang deuh in kha, sang deuh in kha an bawh ringring i an kap aw ringring si ko. Ti vekin mizan zing khal seh, Christmas ni khal siseh kan cawl lo. Vainim kan puak vekin khi puak ṭhuk ṭho rero puak i bom khal ra cun an i khal kha drone kha an hmang nasa i drone bom in khal kha an thlak i kha ti vekin kha nasa takin kah do awknak kha cu a um i, kan kham thei rero lai a si timi te kha ka run rel duh i, thotho in a bura kha cu khimi keimah i station hlun ah kha ka va lut sal ding i vanzam kahnak hi kan nei sehla tu ah hin vanzam hi an rinsan bikmi si, vanzam in an ei in ding khal an harsa zet zomi kha run thlak cingcing. Cun an cerek a cem kha le kha a run thlak cingcing timi kha si. Cule mizan lam tla cu mipi nan thlacamnak hi a kim maw? Cun keimah ka thlacamnak lala tla cun midang i thlacamnak pawl hi a kim maw cu kan thei lo i, jet fighter in khan bom an run thlak awk mi a kha anmah le anmah kha an thlak awk nga lala ti si. MJ lai khal kha mipi nih thla kha nan cam nasa tuk i kha anmah ralhrang, anmah hrang ral do rero tu kha bom in a vun thlak mi pawl kha kan rak rel dai. MJ lai khal ah voi hnih voi thum khan run thlak awk nga mi pawl kha um i ti. Cucu kan confirm thei ngaingai lo nan khi percent tam sawn cu khami anmah an umnak hmun ah khan a va thlak ngah ti kha si ti. Mipi nih khal kha thla in rak camsak bet hri ko ula. Cule atu a do rero mi pawl an umnak hmun cu ka rel thei lo nan a rami ziang ka ti ding Kawl ralhrang pawl ah hin hramhram i an kai i ral doder mi kha kan tam zet ti si, kan hnen i ratlan pawl an um. Cumi nih kha in sim dan ah cun tlan duh hi kan tam tuk an ti. Curuangah kannih cu a do duh kan ram, kan lei, kan ram, kan humhim duh i kan Chin ram ah ralhrang um nawn lonak dingah tiah ral do i thinlung kha hi u chiat cak zet in a har zet kha le kan tuar ding ti i fehmi nau le ralkap cha kan nei. Vanzam kahnak hi lei a theih tinak maw pakhat i question. Cu ṭhe le, yang dan an question kha a bang awk deuh thaw ruangah kha ka run lo sut ding i, vanzam kahnak hi paisa a um hmanh ah hi nan lei thei pei maw ti kha si. Khami kha question kha a bang awk si ko. E, paisa um le nan lei thei pei, nan lei thei dinhmun a si maw, maw lei a ngah zo ti vek dinhmun a si maw an ti cu ṭhe le a hrekkhat nih FN6 cu lei a thei ding zumhmang si ti vekin kha thusuhnak pathum kha mi bang awk zet pathum kha an um i, himi hi project leader na si vekin maw, himi hi ziangtin si timi te kha tawi ten maw, saupin maw, nangmah na duh dan dan kha run sang mai aw. Awle, lungawi tuk himi question hi a ṭha zet mi si. I, ziang a ti si le cu, hiti ruah men ah cun Kawl ralhrang nih le khatlam khatlam border pawl le a block ṭheh tikah khan hiti ruah men ah cun ti lei thei le luh, kai luh thei kha a har zet ti kha si. Nan a part pawl kha ṭhiu in kan ti men ding i ti tu kan tum mi kha cu yang mi vek vanzam kahnak a si ti kha cu kan run rel hri lo i mi tu nai khala kan run lo request i, himi cu kan lo sim lo kha le in rak thei thiam ula yang vek kan lei ding timi kha cu a si nan paisa a um phot ahcun in zum ula in run kan rak lei ding, kan lei ding a si timi kha ti. Cule tu ah research tuah rero mi kha MJ lai ihsin Falam kan lak zik rero lai in himi vanzam kap thlak ding rori hi thinlung ah um i cu vek rualrual in mi fa hniang tete pawl, sual nei lo tete pawl tlawng an kai rero i za an zir rero nak hmun khalah mah fa nei lo vekin hi pilot pawl nih hi bom hi an vun thlak hluahhlo i Himi vek pawl zoh khalah hi thin hi a pem tuk i, vanzam hi cu kap thlak rori hi cu kan duh si ko. Curuangah paisa in rak thawhmi hin kan vanzam kap thlaknak hi cang ko in kan tuah ding a si timi kha, paisa um ahcun lei a theih timi te kha ka phi sisehla ka lungawi. Awle, lungawi. Fiang zet ko ding ka zum i mipi thusuhnak comment hnuai rak tan pawl kha nan diriam cun ka hmu i tu netabik comment pakhat i an ron ngahmi pawl hi, tu Falam ram sung i do awknak ah hin Kawl ralhrang pawl kha iang mi dinhmun tiang Falam ram kha an ron nor thei ti kha a bang i an nor an ron an rak thleng zo a ti a si ko in ka thei. Cimi kha in sim thei ding si len, iang tluk tiang an rak thleng zo i iang tluk tiang an rak kham, kan dinhmun kha malte an thei duh mi sin ka zum i. Ka lungawi. Khimi CE lam kei kha ṭuanvo ka lak nawn lo tikah ral thu thawn pehpar in cu detail in kei in ka lo sim theinak khi ka nei lo ka ti men ding i ka lo sim thei lo ding i, asinan khimi Kawl ralhrang i Falam peng a thleng timi kha cu khi Uibula lam in a hung lan in kha tawk in a hung hnu hnu kha cu Falam peng kha va si ko i kha tawk in kha an thlengnak kha reipi zo an rei i cun kiangkap khua in kha kan nau le in khan tlang deuh in kha sang deuh in kha an bawh ringring i an kap aw ringring si ko. Ti vekin mizan zing khal sise, Christmas ni khal sise, kan cawl lo. Vainim kan puak vekin khi puak ṭhuk ṭho rero puak i bomb khal ra cen an, anih khal kha drone kha an hmang nasa i drone bomb in khal kha an thlak i khati vekin kha nasa takin kah do awknak kha cu a um i kan kham thei rero lai a si timi te kha ka run rel duh i, thotho in a bura kha cu khimi keimah i station hlun ah kha ka va lut sal ding i vanzam kahnak hi kan nei sela, tu ah hin vanzam hi an rinsan bik mi si, vanzam in an ei in ding khal an harsa zet zo mi kha a run thlak cingcing, cun an cerek a cem khale kha a run thlak cingcing timi kha si. Cule mizan lam tla cu mipi nan thlacamnak hi a kim maw? Cun keimah ka thlacamnak lala tla cun midang i thlacamnak pawl hi a kim maw cu kan thei lo i jet fighter in khan bomb an run thlak awk mi kha anmah le anmah kha an thlak awk ngah lala ti si. MJ lai khal kha mipi nih thla kha nan cam nasa tuk i kha anmah ralhrang anmah hrang ral do rerotu kha bomb in a vun thlak mi pawl kha, kan rak rel dai, MJ lai khalah voi hnih voi thum khan run thlak awk ngah mi pawl kha um i ti cucu kan confirm thei ngaingai lo nan, khi percent tam sawn cu khami anmah an umnak hmun ah khan a va thlak ngah ti kha si ti, mipi nih khal kha thla in rak camsak bet hri ko ula. Cule atu a do rero mi pawl an umnak hmun cu ka rel thei lo nan a rami ziang ka ti ding, Kawl ralhrang pawl ah hin hramhram i an kai i ral dodermi kha kan tam zet ti si, kan hnen i ratlan pawl an um. Cumi nih kha in sim dan ah cun tlan duh hi kan tam tuah an ti. Curuangah kannih cu a do duh, kan ram, kan lei, kan ram kan humhim duh i kan Chin ram ah ralhrang um nawn lonak dingah tiah ral do i thinlung kha yu chet cak zet in a har zet khale kan tuar ding ti i fehmi nau le ralkap cha kan nei. Annih cu hramhram in an kai i hramhram i an kai ruang i duh na lo cing in ral an dotermi pawl kha an tam sawn ti si. Curuangah mipi in tla kan ṭang hri ding u, kan kham thei ding cu kannih cu kan zum zet timi kha sisela, vanzam in iang tluk in an ra bawm hmanh ah kan nau le nih hi tu ah hin an do rero, tu khalah an kham rero i cun kanmai kan umnak kha cu, kan tlang kha cu, iang ka ti ding, pathawin i mi cuan cin nak kha cu kanmah hi kan ta deuh a si timi kha maw? Cumi te kha in rak theisak ula vanzam kapnak thotho kha kan zaten kan ṭangtlang pei u, kan lei hai pei u timi te ka run lo sawm duh bet, ka lungawi.